Hidime alolubda. Ndakol dikablar. Ndiyanga. Ini mau ada mekanik kan? Yer kan ya der lel ke kan betul di. Motor? Lain di ke pen. Oh? Lain di ke pen, motor. Okay. Mau ke juga di pen, lain di ke pen. Kemana kan ada? Minta sih kok pasti kau. Ada, ada. Ayo. Tahu itu. Pasti dia. Kalau tu udah, dia ulang antar ya, udah. Nih, ini ada dua. Wah, mau dia udah, ini kan. Jawa Timur kan, Jawa Timur. Habis kalau ada dia, lo, lo. Ayo. Karena anak, karena. Mau tadi. Okay, okay. Oh. Okay. Ciot paan inen, e paan e kis puu pweki. E paan, tang nan ilok a, lika mo ilok ciot kak lel. Ape? Ilok ciot kak lel. Are. Ima kare ta e kis puu. Waran je kak inen, a waran je rek, utan e paan e kis puu pweki. En tang nan ilok a, ilok ciot lel, eh? Itar? Itar? Oh, turun tu yang aru yama, mena hijo. Yama. Ti se do ya kayu na utu. Ju anu ju koyo jake. Bentar. Bentar, eh? Okay. Ayo, Bos. Bentar, bentar, bentar. Marara dan hujikot. Ere bolo. Mayro bang Okay, yuk. Bawa tinggi di belakang. Kati situ. Jum, jum, jum. Okay. Emen ka wewe kwe kan ketok. Ya. Uwe. Emen taura. Taura. Koldi, eh? Koldi bangan. Wait. Hey, go. Okay. Aku yang kali. Lagi kita. Like what? Yeah. Me. Good. Iya, kembali. Dari atas. Kalau belar. Iya, iya. Kopi, kuala tori buru patalo. Ala. Dah ni mayo. Aku sambil. Yang utara? Okay. Ayo. Takai. Takai, anak siang sana, Pahpa. Takai, Pahpa. Bapak, ini masalah, Dik. Nek, nda mau datang dua, Bapak. Mama wala mwengo ni mjili wa mnene. Takuya juu. Rundile ne, sik ne. Mo koldi do, koldi. Mo ngide. Koldi jolde. Koldi o. Koldi, koldi jalo nga kiti la yen. Au di doro. Koldi doro bango kan tadi kiti o. Men. Pahpa susik. Iya, iya, mau. Ya. Ya, yung mana. Mana ini? Ya, main terus, main terus, coy. Aku cocok, tai kan dulu ini, coy. Kena kata? Sokopaña tokole. Ini maji pea tokole. Every beauty lako. Mike mele watte wan. Kok mana kan minta berapa? Ba udan kin mach tawa. Minne siksik ter kana ene udan ba mach di ba we. Ko ele siksik. Ba. Mijen ina uka ina jambole. Ba njon dia ina beta ina. Ama ko ina wari kan juta ina ni jo. Ko bango. Ko ne mach ke wa, e bere udu wa di ba. Me. Kia wa. Taren sige. Kau no udu wa. Sia me luka, luka ne menua. Ko di solo wa mai na ko no. Ko mo aru bolo bolo da ko bel kaseng ai. Oh, last one. Last one. Oh, last one. Bang, kuat dalam iya, dari ini. Jadi, lah, bang, kita ada baut kaku. Rawan di bawah. Hanya duduk gitu, ya. Nah, rawan, oh, iya, kok, itu, gitu. Iya, kok, ini lah, tuh. Jadi aku malu di lapang apa Lebo ba, lebo ma ko bit. Yer lebo ko bit lebo. Lebo. Yer ko ma bola. Bola ko ma bola. Ko bit. Ini ndaro lebo. Announcement to the following applicants, please refer to 24 Okay. Ngomong na gitu. Jujur. Ini wit pen ini dah. Tanah, dah. Tanah ni ora tu. Seven pen. Tak penuh. Tak penuh. Tak penuh. Tak penuh. Shoyu, shoyu ba. Rumba kaingi ayo. Rumba kaingi ayo. Ya, shoyu. Tui taro kan bai tio kali soda re bai tio kuna. Tunggu tunggu. Kan perawan dekat. Shit. Round. One round. Hello, different. Ewe, mari. Atong ye. Kariau. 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 Ni kariau. Ba limau, eh? Limau, ba tiktik cale. Ba limau, ba tiktik. Ba ntir. Tama, tama. Tik, tik, pul, daru juta tene mene. Ngaañi tonde wa. Mabi. Mabi sikisiki nai wa. Mabi leko iriro wa. Kabo. Bai mehlel. Kekelang. Kekelang, isa kita piti tapen, no? Ya. Kekelang, daimen dapa? Daimen ew, riaw, jiluw, pahw, limoaw, wonow, ijuw, waluw, duoaw. Okei, ai tapun, no? 10, 11. Kekelang. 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 Tapun, no? Kekelang. Imi renta tapun, no? Imi ri kama wila misihn. Kekelang. Tang ke tapun, no, me jiluw. Riaw. Jiluw. Oh, sudah lah. Mau. Sudah. Yom. Stand by, aircraft. Foto stand by, yuk, kali. Takuya. Ujuru ka. Ujela kasi. Takuya. Ujela kasi. Ida na. Ida na brother. Ida na brother. Ini. Pak riaw. Pak riaw. Ew pan moya, ew mimi. Ada lagi. Ngai na mrona. Panin. Meja dulu. Yo. Yo. Yo, yo. Iwa. Oh, jadi di, ayo. Limoaw. Oh, jadi di. Ndai ke buruar kan ke juga tu. Mica. Ndai terus. Ada juga las tu. Nama juga las tu? Ya, iyo. Kodi di. Kala bilang ya, Mak. Subo ya, Wan. Iya. Kalau kuda, kuda. Nuk. Katil. Kita main semua udah tadi. Sudah. Anjir lah kau apa? Nama dia tadi. Koawoa? Amela no yola bro. Ini na yoga? Kawan lagi dulu ni, mungkin yang ini. Yo, ibu anu ada video, anu ada dulu, anu ada untuk pengawasan. Amda mai video ba mungkin? Tahu ya kau mungkin? Kau mungkin? Koah. Nen bombe, hiyo ngone no. Ngone no bombe. No bombe ngone bende kilong. Mai ko bane. Ikin kilang. Kalau masih ya, saya kira so ada. Ini yang cerita kilang. Bagi minta. Bagi lah. Ya, bayu. Ada jawaban doko, ada nasi tu, ada apa? Mawayo ka na lang nasa ndo may biyo wayo ya ba kan katawla. Mawayo may ibunda jawayo wan masker to, do kan katawla masker. Ari ka mane ka lara. Bosan? Ya. Bosan, mongkol bide. Bosan ka ya mongkol. Kaju, kuel kaju, roma. Ami ani degla beli di de be. Yu, ibu nanda lar ba cuk pun la. Ni gustan lo. Yo, chicken ya, bien? Asi no. Karaisho, baat, baat kiri. Bibi nang, kes. Bang. Tadi. Bung mine. Tirla naikan. Mine. Tirla naikan. Yang maka ibu. Maka yang mana? Tirla naikan. Itu. Nau ngelak ngelak. Yang mau. Undang-undang biar marah kijang gitu. Ini bukan tahu mereka. Sudah lah. Apa yang rumah? Aku tadi yang ngomong itu, aku tadi. English. Aku yang menabung dah tu. Daan, miame kot me kare tam. Miame kot. Inda me sio tam ja lapi koto, me, ja kot. Mam seta. Imo. Kaidin armaj sien kohlahr? Armaj sarawi ko kohlahr. Ake wa kohlahr. Ah, ya. Mi ali bo bot di laut? Men pene ne me di. Mo ne kin kotala. Violet ape. Iba ko kin kohlahr Violet. Ari mene mono gila tau ya. Chance di. Wena rai. Wena roch. Ese da. Trump. Ese use na class. Ese no. Abla ponga ma ola. Asi ba tilkam te. Ai kilang ni pwong, Trump. Ujan likamw. Mwine silele yo. Na pues si kai ta ta ya se kohla. Ati ya bebe kun. Koti koti leleme. Keklame, ewit kohla. Wit wiliande. Keklame, ewit koti pa. Ewit, itiwan. Choto ken pra. Itiwan wia. Eki sikitik. Francis Tartarune ba? Okay. Ayo gitu. Ya, ya benar. Yo. Ya, we have enough. You don't, they don't.